Nami ana grosso e. Ake pori nami ni. Sambil tanda, anu, kala re. Mboto dou ke, mboto kura-kura kain sasi baju sero wadu ke. Jaman ake. Semoga yang nonton ini tiwara ma kura kai doho ni. Loas kan save kai re. Tara, posta raden. Pai keluar. Pai keluar nente HP na'e, ya lo mue. Au dou ma rai doho nda ke. Mesti nente HP ma pake HP ao lalo. Anu HP mada, wara kamera naru mada ka? Dia tahu kai. Wara kamera naru mada ka? Ndai foto wali ku untuk itu.